Si ngo siilo anu loda abu he luma do tekula. Siilo ngo ako English pa koda, short folk tale lukindo. Hiila ko ngo pagla aji. Siilo ka ngiika luku rupa ka hiimiinen si ngunu Abotani nyika, Diilyañ Diibyu nyika, mihi milo siiniimi. Ngo ngiika lunii ohang lukha luna do milo. Ohang ka lumpa apala miitu milo. Nunu komento loko lyape. Siiksi bilo Abotani Ayo Diilyañ Diibyu mi mihi bula ka ano hempyo mapa. Aji tare ano ayala, biije balu ano ayala dutii. Ho Ayo Diilyañ Diibyu ka mo he ano ala ayala lelne. Mo ano mingola Abotani ta ano hempyola dutii. Hiila dula hii hempyo paka duso, Abotani ranyim kone kapala, hii Tiinii Roñgya la. Siika Tiinii Roñgya si Abotani mi rong he kapala dula, ngo niika mihi pa dua da koda, Diilyañ Diibyu ka piilo bare miilaka hamañ sanii miilin niimi, loyo miilin lakindo. Diilyañ Diibyu ka piilo bango bakhe miilaka ajio emo miilin niimi, ngo piilo bare miilin lakindo. Hiimi no chins dua. Ho no ngiimi henje ma milo, ngiimi mihi buka dape. Halo ne Abotani tare ma henlala mahiio. Khii daro piilo bare biije balu miilaka miiniimi, siika Tiinii Roñgya si loyo miibi lakindo koda, ho ngiika mihi Diilyañ Diibyu ka nyange sama miila alulaka aji miilaka emo miilin niimi, piilo bare miilin lakindo koda, au ka ado kinan lala mo tare ke mi hempyola, ke la hii Tiinii Roñgya mi hiimi buatii. Ayo Diilyañ Diibyu Abotani mi apa tiikula hokoda, no ngiimi bute kuma koda, ngo hii ilko ke ala mo ka diikpa lyo mo piira bukula hii apa bukula intiiku. Tiinii Roñgya yo hii dulu daro mi ajo kala ke kiije musala miigla, biije balu o palu mite kha miina mi khala, kharu khanya ura je kha kula, kiidi ai kumpa hii hang chala kuma jite. Aji mite uro aje ka bulu bula aje miita dula, miilu miile miilala, emo tare asuadi hiila lila hii lya giitiiku. Hose si Tiinii Roñgya agio Abotani dukula, yanu yanu mo ke aji ai kuma lya liku. Balu, biije balu, hamañ sanii linda kuma lya kulala, distance nyi kumpa lya likunii. Ho distance nyi kuma pa lya kula hii Abotani kapyo ka niisu sute sute ke emo bune. Siisi emo te nyikuma, diis nyikuma lya liku. Abotani hoko dama, Tiinii Roñgya hoima. Niimi ngo mi bute kuma la, mo pas la kulala. Mo hiika ngo ngiika Diilyañ Diibyu ko aka sikulo la akala akula. Diilyañ Diibyu mi hii ronge mo ka lemba so bola, hii luka, no ngiika ko akin sukuma byo a. Ho hii ngo Tiinii Roñgya mana apa siitii kuke. Ngiika mihi pa ra dukin sukuma byo a la luala, yarkala yarkala atii. Ho Ayo Diilyañ Diibyu ka lunii, ma, no ngiimi mihi bukhiin la buka tiikula, ngo niiko mihi pa dula kengma ke. No anguma inseku Tani, ngiinyi dubasa la kengma ke. Ano ngiimi hiila ra yarchi la so roñ dopa aja kuyo ala lutuku. Abotani lone hoko da ichu chenge mi emo jala ngo biikiñ kuma byo ngiika emo. Emo lilo dopa ta emo nyikuma. Ngo niimi haltii biila keñ make. Añguma inseku Tanii halute. Tanii ho arapa inkula. Uniina muchikun haya piila datku. Ronge haya piila piil dala alo so henii ne lala ma. O system mo koda ngo ai tere mudo muchikeñ ma emo nyikuma. Midiñ lilo dopa ta emo nyikuma. Niina muchikun la. Mo ka aki mi gyola la no inso Diilyañ Diibyu ko no inso ala. Mo inso emo ala tola dot ke sembyo. Hiika emo alo ko ho bakhe bakhe miila emo che giigiila. So harak jaku. Halut lola hii ento Diilyañ Diibyu ko nelte. Hiika aki tare ke la mo ko da hala masa ala mo tare harala. Diilyañ Diibyu ka sembe agu chala. Mo ka dulu alo tola doko so chabiila ho radum pala rala do angkele. Diilyañ Diibyu kapala la. No aki num panan ta panan ga emo dulu alo ko so hala mal do nula. Mo mi gotula la. Niitampa na so no ngiika dulu alo ko no hala miidu nii. So atola so gotu butola. Ka amo mo ka aki ka apo ka emo giigii niim pere abi. Am pere da apa ma, tukulok pala ka aki mi ke hono inkula pota tuku. Ho Abotani mo ka lala dus tak aki adok la harado kapado kakakele. Emo pere ta giigii ma. Ma hon tamana si yolo na aki mi lo angkele ma no ngiimi gotu lala yo emo mi tuha tuha tu neku. Hiila tu eka tulak lala hoso ngiimi apa apa sekune la. Ma hon tana muchikuno kodala ho Abotani o henu heja dukla ngo. Ho henii ne la ngo nii ma aki so aturan yaru so hala kakele. Yaru ka siika si ngunu ka miilañ giido miyu kiita giido siina. Siitampa si pakapala giido na si kone. Aki ta hala giido na. Don ta kapadu do. Ho hii emo pere giik tola. Hiika emo mi hii Abotani laliñ kula la ma. Siika pere si mo ko dao. Si kondo so si mi ngo ko dao ka, ngiika ugu so ali si li kula. Ugu hii mo lilo lilo kula la. Ho hii ugu ke hii chala. Endi range chala. Hiika endi o ke emo chere ke bubyañ liñkula. Hiika emo mi hera mo ka nekarañ so hera mi lilo kula la. Ho ke cha cha sikula chali ko so. Hii yanii anu che ka ronyi roñ hii hiila miila kula la. Ho hiika emo mi lab kula. Hii mo ka midiñ lilo kula la. Ho hiika midiñ ke mo ka hera hii cha sikula. Ho aji o ke emo mi likula. Hiila hii Abotani miila kula la hii ngunu. Abotani ka ali aso sisi li pado. Hii ngunu haya piila sipa ma. Hopa sisi ngunu Tanii o aki mi ngunu ano aki special jaga kone do. Aki mo, mo ka yaru o emo pere giikula, bagkula akuma koda. Ngunu Tanii ali aso pala duduma. Hiila hii ludu. Si Abotani nyika, Diilyañ Diibyu nyika mihi mi lo bu silaka. Ho, Tiinii Roñgya ka, Abotani mi ka miilu miile miilala. Ho, Diilyañ Diibyu ka, Abotani mi apa dopa ka likunii. Ho, Abotani ka, diiko diipa kumpa, emo nyikuma paka haya piinii. Ho, Abotani ka, aki ka mo ka, emo bagkula, yaru o emo pere bagkula akula, hiika emo pere mi ugu o alila la. Hiika ugu kii, hiika nekara o, nekara o kii ho kamyo midiñ lilo kula laka ngunu ka Tanii ka emo miiliñ kunii. Ho hii ngunu sisi Abotani ka ali aso hiila altuku. Alai ke a. Paya aro pacho.